Ehˉ chehˇ te tawˇ ve daꞈ ve meh lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a pehꞈ vaˇ g'a k'oˆ ke g'a taˇ ke ve yaˇ. Oˇ hk'e yaꞈ nyi le, G'uiˬsha bon pa taw leh a nyi Liꞈ hpu g'a g'aw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ tuˬ tawˇ geh a henˇ yuˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Lehˬ teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ te yanˇ htaˇ, kaˇ leh tawˇ piˇ taˇ te. Lehˬ tuˉ pawˆ leh nyi ma hk'aw taˍ laꞈ leh, yehˇ ka yehˇ kiˇ cawˇ lo meh teˇ mehˉ piˇ nyi ve lehˬ, nawˬ haꞈ ve chi lawˇ chehˇ gaˇ te yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi g'a kaˇ chi teˇ maˇ haꞈ yuˬ leh, chi htaˇ ve g'aˇ chi ve laˇ. Lehˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ hk'aw nyi ma hk'aw maˇ cawˇ la ve a htoꞈ, nawˬ chehˇ lo hk'aˉ ce bawˆ pehˍ le, yawˇ a lo meh lehˬ, tawˇ a lo meh hk'e pa taw leh, neˇ haiˬ ve a miˬ hk'aˉ ce awˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hpu shiˍ miˇ nyi yuˬ leh htaˇ maˇ g'a meh. Lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ maˇ yuˬ leh htaˇ maˇ heˆ ve htaˇ maˇ g'a meh. Lehˬ awˬ lawn ve a nyi mehˉ shiˍ mvuhˇ laˬ leh, htaˇ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ, mehˉ shiˍ maˇ mvuhˇ leh laˇ sheˍ, awˬ ceuˬ pa taw leh nawˬ ngaˬ shiˍ shiˍ yaˇ leh teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ teˇ g'aˇ jaˇ sheˍ, G'uiˬsha maˇ cawˇ sheˍ le, cawˇ ve te yanˇ htaˇ caˇ jehˇ maˇ g'a hk'e hpehꞈ ve meh. Lehˬ heˆ ve, oˇ ve jehˇ maˇ g'a pa taw leh nawˬ ehˉ chehˇ te tawˇ ve k'o, G'uiˬsha maˇ cawˇ hpehꞈ sheˍ, awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi miˬ guiˬ hk'oˆ a lo newspaper ca ngawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ te cawˇ ceuˬ maˇ le hpehꞈ tawˇ a hk'a pehꞈ cawˇ sheˍ yaˇ nyi shiˍ shiˍ yaˇ oˬ. Chi ve hk'e hpaˇ ha nyi htaˇ tuˬ lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ maˇ heˆ ve htaˇ maˇ g'a haw le k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ bon jaˇ leh a mehˉ na teˇ hpaˍ yaꞈ nyi dawˬ pawˆ bon yehˬ cawˇ yehˬ k'awꞈ gaˇ sheˍ le, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, shiˉ nyi ha nyi ma hk'aw teˇ chaw leh maˇ tzuhˆ paˇ chi ve dawˇ mawˬ tuˬ cawˬ ve meh. Lehˬ bon yaˇ hk'a pehꞈ vaˇ, bon yaˇ ve laˬ le shiˉ nyi hk'aw nyi gaˇ leh nyi ma hk'aw teˇ chaw leh maˇ tzuhˆ paˇ teˇ maˬ e k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Baˬ la e le yaˇ oˬ. Hk'e pa bon yaˇ teˇ awˬ meh leh ke yehˬ hk'e le, nawˬ la maˇ gaˇ le a, yaꞈ nyi lehˬ shiˉ nyi gaˇ sheˍ meh. Kaꞈ k'ai bon yehˬ cawˇ yehˬ kaꞈ gaˇ hk'e le kaꞈ maˇ gaˇ oˬ sheˍ, chi hk'e cawˇ chehˇ G'uiˬsha sheˍ yaˇ oˬ ve. Lehˬ G'uiˬsha nawˬ biˇ baˬ maˇ taˍ haw. Oˇ hk'e bon lawˬ shaˍ leh a nyi teˇ ceuˬ le le teˇ k'ai tuˬ bon lawˬ leh, a nyi Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ka daꞈ k'ai le. Ha pehˇ kaˇ paˇ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ gaˇ nawˬ uˉ peꞈ sheh ka leh gaˬ e pa taw leh ngaˬ heh chaw yaˇ shaˉ g'aꞈ te leh, nawˬ ve haꞈ pehˇ ce haw kanˇ paˍ haw yaˇ. G'uiˬsha oˬ, teˇ shiˍ maˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh a shaꞈ teˇ te yanˇ htaˇ, nawˬ a loˍ cawˇ sheˍ le cawˇ leh maˇ cawˇ sheˍ le cawˇ ve tuˬ yaˇ. Chi teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ a ce haꞈ kaꞈ leh viˇ baˬ hpehꞈ sheˍ. Ngaˬ heh lehˬ daꞈ gaˇ jaˇ gaˇ, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ hk'e le, beˇ chi lawˇ chi pa taw leh, hpaˇ k'ai viˇ k'ai heˍ le cawˬ sheˍ sheˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a pehꞈ vaˇ cawˇ chi yaˇ. Chi teˇ hpaˍ haꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, neˇ haiˬ hk'aˉ ce bawˆ pehˍ sheˍ a, chi htaˇ laˬ ha leh, nawˬ chehˇ leh k'awꞈ k'awꞈ g'a tuˬ nawˬ uˉ peꞈ sheh ka leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ shawˉ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ g'a k'oˆ g'a yaw leh g'a maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, naˇ paˍ k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ lo nawˬ ve taˆ jaˇ chaw uˉ peꞈ sheh ka leh, ce ki tawˇ ke leh support laꞈ ca hpehˇ g'a tuˬ nawˬ uˉ peꞈ sheh ka leh gaˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh coˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Aˍmenˍ. Oˇ hk'e Liꞈ hpu haꞈ a nyi g'aw leh tawˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ce awˬ lawn g'awˬ leh, G'uiˬsha bon kanˉ te sheˍ oˇ ce teˇ maˇ dawˇ ma leh, bon hkawˇ shiˍ hkawˇ bawˆ k'ai ve tuˬ lehˬ, the gospel ministry lehˬ, a sawˉ e htaˇ teˇ co e lo kanˉ te sheˍ leh, yaꞈ nyi teˇ co e kanˉ te yaꞈ ce maˇ shuˍ daꞈ meh. Lehˬ G'uiˬsha bon kanˉ te che mvuh htaˇ teˇ co e lo ve bon yehˬ cawˇ yehˬ lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yeˬ leh kanˉ te sheˍ yaˇ. Hk'e yaꞈ nyi bon yehˬ cawˇ yehˬ lo la leh, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca tehˉ daꞈ ngawˬ ve different hpehꞈ ce. Awˬ lawn ve awˬ tcuh awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ hpehꞈ pa taw leh, teˇ chi kanˉ le maˇ shuˍ daꞈ hpehꞈ ve meh. Lehˬ mvuh htaˇ lo G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ ve leh kanˉ te sheˍ, awˬ hkuˇ pawˬ vaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e prophet teˇ hpaˍ, G'uiˬsha liˇ ve a sheˍ chi teˇ hpaˍ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon kanˉ te ve kanˉ maˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ awˬ g'awˇ na teˇ hpaˍ yaˇ, G'uiˬsha bon kanˉ te ve. Lehˬ hk'e pa taw leh a nyi teˇ maˇ piˇ teˇ maˇ ngawˬ leh tawˇ geh henˇ yuˬ a leh mvuh htaˇ hkawehˇ te sheˍ leh, a meh a nyi awˬ ceuˬ htaˇ hkawehˇ te sheˍ leh, oˇ hk'e Liꞈ hpu awˬ lawn teˇ taw awˬ hk'aw lo a nyi g'awˬ ve lehˬ, Yeˍsaˍhkiˆlaˆ liꞈ 44:11 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ lehˬ, Yeˍsaˍhkiˆlaˆ liꞈ 44:11 awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ, yawˇ hehˉ awˬ lehˬ ce, ngaˬ ve bon yehˬ hk'aw k'ai geh kiˇ awˬ te awˬ g'a miˇ lo haꞈ shawˍ chi kanˉ leh bon yehˬ hk'aw te cawˇ chi kanˉ teˇ hpaˍ haꞈ te hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Yawˇ ehˉ oˬ lehˬ, a miˍ to tanˇ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˬ che, to nuˇ to shaˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ, yuˬ ve laˬ che, to nuˇ to shaˉ teˇ hpaˍ haꞈ to tanˇ chi kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce yaˇ oˬ ce. A shehˉ htaˇ lo G'uiˬsha bon kanˉ te ce oˇ ce kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ oˬ, kehˬ kuˉ ce yaˇ oˬ lehˬ, sanctuary, they may serve in my sanctuary. Sanctuary k'oˆ gaˇ sheˍ ve, a meh nawˬ ngaˬ cawˬ bon lawˬ sheˍ awˬ ti nyi chi sanctuary meh. Church awˬ hkeh meh hpehꞈ ce yoˬ. Chi awˬ miˇ laˬ leh bon lawˬ kiˇ awˬ ti, maˍ leh bon lawˬ kiˇ awˬ ti hpehꞈ ce sanctuary awˬ hoꞈ nyi chi sanctuary k'oˆ ce yoˬ. Leh hk'e pa taw leh, having charge of the gate of the temple and serve in it. Bon kanˉ te paˍ-oˬ htaˇ lo ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ hkawehˇ te le k'oˆ ve, maˇ hki ngaˬ lo huˉ laˬ leh, naˬ hki ngaˬ lo huˉ laˬ leh, ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ la ve, good morning, how are you ce, uˬ hkeh te teˇ hpaˍ, uˬ hkeh te heˇ ce, k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ. Dawˇ shaˍ ha lehˬ sheˍ awˬ hk'aw lo welcome te heh, uˬ ve hkeh hpaˍ bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ uˬ ve ceˇ mehˬ naˬ teˇ kanˉ te heˇ. Hk'e awˬ naw le lehˬ, they may slaughter the burnt offering and sacrifice for the people who stand before the people and serve them. Uˬ hkeh leh mehˉ sheˍ, chaw ve G'uiˬsha ve bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve a chi to nuˇ to shaˉ teˇ hpaˍ haꞈ haꞈ yuˬ leh, dawˇ tanˇ keh lo dawˇ leh a miˍ to tanˇ ve ce, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ kanˉ te ce. Uˉ ve mehˬ G'uiˬsha bon kanˉ te yoˬ ce, a shu te cuˬ yoˬ meh. Yaꞈ nyi awˬ a nyi ve awˬ yanˇ chi hpaˍ maˇ cawˬ lehˬ, to nuˇ to shaˉ yuˬ ve leh dawˇ tanˇ teˇ keh maˇ cawˬ hpehꞈ yoˬ. Hk'e le a nyi te keh te cawˇ ce ve, teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ g'aˇ miˬ hk'e lo hoˉ laˬ leh, welcome te sheˍ chi teˇ maˬ a nyi ve naˬ teˇ yaˇ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo shu bon yehˬ hk'a pehꞈ vaˇ chi hk'e te sheˍ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh teˇ pehˇ ve. Hk'e pa taw leh chi teˇ maˬ hkawehˇ te leh different moˬ htaˇ lo leh yaꞈ nyi htaˇ lo ve nyi hkeh pehˇ chi a nyi g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ leh, oˇ hk'e awˬ naw teˇ maˬ, teˇ Kawˇrenˍhtuˆ 1:10 awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaw shaˍ leh, chi teˇ maˬ hkawehˇ k'oˆ laˇ sheˍ naˬ G'uiˬsha nyi a maˍ laꞈ chehˇ. Hk'e k'oˆ ce yaˇ, I appeal to you, brothers and sisters, in the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree with one another in what you say, and that there be no division among you, but that you be perfectly united in mind and thought. A nyi ve awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ce lawˬ leh, hk'e pa taw leh tawˇ hkawˇ chi a ngaˬ oˇ nyi te a htaˇ, a ve a naˬ teˇ hpaˍ ce, a ve a naˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nyi ce ve hk'aˬ lo laˇ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo family teˇ maˬ leh hpehꞈ ve meh. Nawˬ ngaˬ a shu maˇ k'oˆ, a htoꞈ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yonˍ ve maˇ shuˍ daˇ ve maˇ k'oˆ hpehꞈ ce. One family leh shawˍ ce. A htoꞈ teˇ ceuˬ chaw leh g'a ve G'uiˬsha awˬ yaˇ tuˬ teˇ maˬ leh, G'uiˬsha hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve family hpehꞈ ce-oˬ ce meh. Hk'e pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a yonˍ ce chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve G'uiˬsha yonˍ chaw teˇ hpaˍ a ve a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ ce leh, ngaˬ heh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ heh haꞈ chi hk'e lawˬ hk'awꞈ ce yaˇ. Yeˍsuˆ a htoꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi heh chi hk'e te lawˬ hk'awꞈ ce le. Awˬ nawˉ awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ hk'awꞈ ce maˇ heˆ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ hk'awꞈ ce tcuh kiˇ vaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma nuˇ neh leh chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ hk'aˬ suh a ce. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le maˇ cawˬ leh, chaw teˇ g'aˇ awˬ pon ji leh venˇbaˆ hk'aˬ teˇ yaˇ chi hk'aˬ suh tuˬ, a shu teˇ g'aˇ le maˇ cawˬ miˬguiˬ hk'aw lo. Hk'e le G'uiˬsha ve chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ haꞈ chi pa taw leh yawˇ chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ hk'aˬ suh. Pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ce vaˬ, nuˇ neh jaˇ ce awˬ hk'aw lo awˬ meh chi a cuˇ leh nyi heh geh lawˬ hk'awꞈ ce. A nyi hk'e yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ce meh. Nawˬ ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ cawˬ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve meh. Hk'e pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh nawˬ heh geh lawˬ hk'awꞈ ce yaˇ-oˬ ce leh, nawˬ heh tawˇ yaw daꞈ ce hawˍ daꞈ ve ce. Tawˇ oˇ ce hawˍ daꞈ ve, tawˇ oˇ ce htaꞈ hkaoˍ ca daꞈ ve k'oˆ gaˇ ce meh. K'oˆ chehˇ ve hk'e na piˇ ve nawˬ k'oˆ cawˇ sheˍ k'o, mvuhˇ hkehˇ ve chaw teˇ g'aˇ paˇ k'oˆ chehˇ teˇ g'aˇ paˇ hk'e na g'a pa taw leh conflict maˇ cawˬ. Na g'a pa taw leh answer piˇ ve cawˇ ve ce meh. Awˇ moˍ shawˍ daꞈ pehˇ daꞈ ce taˇ te, maˇ heˆ ve awˇ moˍ shawˍ daꞈ pehˇ daꞈ ve taˇ cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ to teˇ hpaˍ awˇ moˍ shawˍ daꞈ pehˇ daꞈ ce g'uˇ ce tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ k'oˆ ve, Awˇ moˍ shawˍ daˇ pehˇ daˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˇ-oˬ, Yeˍsuˆ geh laꞈ mehˍ-a mehˍ. Awˬ pa awˬ hpawˇ ve luˬ ve siˉ ve tuˬ neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ, nyi ma hk'aw cawˇ ve pa taw leh awˇ moˍ shawˍ daˇ pehˇ daˇ g'aˇ chi shawˍ taˍ ve mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw chehˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ ma awˬ yanˇ awˬ to g'uˇ suhˍ ve united, maˇ heˆ ve unity teˇ maˇ htaꞈ Yeˍsuˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e ve a nyi chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daˇ leh, awˇ moˍ shawˍ daˇ pehˇ daˇ ve chaw chehˇ ve chi ve teˇ maˇ gu cawˇ sheˍ mehˍ. Teˇ kuˉ chi yaˇ teˇ maˇ nyi a teˇ kuˉ maˇ te yoˬ. Hk'e maˇ hk'aˇ ceh, nyi ma teˇ shiˍ te leh dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ leh te sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ heh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chi teˇ ceuˬ hk'a pehˍ vaˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ ve hk'a pehˍ vaˇ cawˬ ve, dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ nyi ma teˇ shiˍ leh te laˬ leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ kanˉ te tuˬ chi hk'e hpaˍ hk'a pehˍ tawˆ ve ceh. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo hk'aˬ neˇ maˇ dawˇ ngaw ve, teˇ g'aˇ awˬ teˇ ceuˬ k'oˆ, nyi g'aˇ nyi ceuˬ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te, nyi g'aˇ nyi ceuˬ te leh dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ leh hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ te chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo la sheˍ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ pa awˬ hpawˇ ve dawˇ hk'aˇ, neˇ haiˬ te luˬ te sheˆ gaˇ sheˍ dawˇ hk'aˇ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo yuˬ ve kehˬ sheˍ dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Leh hk'e pa taw leh Hkriꞈ yaˇ nyi ma teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ hk'aˇ liˇ teˇ maˇ lehˬ a, teˇ sheˍ liˇ teˇ hk'aˇ lehˬ a, dawˇ hk'aˇ leh hawˍ daꞈ ve leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ chi hk'a pehˍ vaˇ pehˬ a ve yoˬ, biˇ a ve yoˬ leh k'oˆ leh, a nyi ha maˍ chehˇ chi lawˬ leh liꞈ hpu chehˇ ve. Hk'e pa taw leh a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e hpaˍ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ te awˬ ceuˬ cawˬ chi nyi ma dawˇ chehˇ ve, dawˇ ngaw to cawˬ jaˇ mehˍ, a na g'aw cawˇ mehˍ. Awˬ nawˉ liˇ teˇ maˇ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ nyi ma awˬ leh teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo liˇ hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ iˍ laˇ yeˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laˇ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ tuˬ yaˇ-oˬ ceh, iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ kanˉ te teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ laˇ shawˍ cawˬ laˇ sheˍ leh piˇ tuˬ leh, G'uiˬsha nyi a pehˍ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tuˬ leh, yawˇ a nyi a pehˍ laˇ ceh g'awˬ kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ mehˍ. Leh chaw teˇ g'aˇ leh kanˉ leh ceh te maˇ g'a, teˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ nyi g'aˇ nyi ceuˬ g'a te sheˍ. Leh yawˇ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ leh, So Christ himself gave the apostle, the prophet, the evangelist, and pastor and teachers. Chi teˇ hpaˍ kanˉ laiˉ ceuˬ ve G'uiˬsha awˬ pon kanˉ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Apostle liˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh, mvuhˇ leh miˬ leh ka ve tuˬ yawˇ kanˉ te sheˍ leh, naˬ htiˇ hkeh teˇ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Bon kanˉ te sheˍ maˍ sheˍ leh, laiˉ ceuˬ ve hk'e prophet teˇ hpaˍ hehꞈ, prophet liˇ oˇ htaˇ lo yeˇ sheˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ awˬ hkuˇ teˇ hpaˍ mehˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuˇ leh hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve evangelist teˇ hpaˍ hehꞈ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh bon ca maˍ k'ai sheˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ca ngaˬ oˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ la la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai-o sheˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo awˬ k'aoˍ piˇ taˍ sheˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ te leh mvuhˇ leh miˬ leh k'ai sheˍ. Yaˇ nyi hk'a lo choˬ lo G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ gaˬ le sheˍ yaˇ. Mvuhˇ ve g'a htaꞈ pa taw leh evangelist teˇ hpaˍ k'ai leh maˍ sheˍ pa taw leh, awˬ mvuhˇ miˬ k'ai meh. Yaˇ nyi nawˬ ngaˬ ve awˬ hkeh awˬ hk'aw lo oˇ la htaˇ nyi mvuhˇ peuˬ chehˇ htaˇ ve awˬ lawn chi hk'e maˇ shiˍ hk'e le yaˇ nyi awˬ lawn chi hk'e hpaˍ nyi g'a kaˇ g'a shiˍ leh g'a ha ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve evangelist pa taw leh a nyi chi hk'e g'a kaˇ g'a shiˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve teˇ caꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te sheˍ leh pastor teˇ hpaˍ teˇ chi le le hk'e te maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ sheˍ, chi liˇ kanˉ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, maˍ sheˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teachers teˇ hpaˍ hehꞈ, chi liˇ maˍ sheˍ liˇ teˇ hpaˍ shiˍ a tuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve maˍ sheˍ sheˍ, chi teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha yawˇ pehˍ sheˍ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ pehˍ a ceˇ a nyi henˇ leh shiˍ piˇ tuˬ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ. OK, awˬ nawˉ liˇ teˇ maˇ haꞈ ngaw shaˍ leh awˬ nawˉ liˇ teˇ maˇ g'awˬ, Tcuh yaˇ liˇ 20 ka naˉ neh 28 maˇ hk'aw lo liˇ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ lawˬ teˇ kaꞈ. Tcuh yaˇ liˇ 20 ka naˉ neh 20 maˇ, keep watch over yourself. G'uiˬsha nyi k'oˆ maˍ ve mehˬ hk'aˬ htaˇ le, nawˬ hk'a hk'e mehˬ shaˍ tiꞈ hk'e taˍ leh lawˬ chehˇ mehˬ oˇ ceh leh, faˍ awˬ chehˇ mehˬ oˇ ceh. Bon yaˇ shiˍ yaˇ a htoꞈ te leh nyi hk'a hk'e mehˬ keep watch te cawˇ ceh leh, a yeˇ jaˇ shaˍ tiꞈ yehˬ hk'aw lo, awˬ ceh maˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ ve hk'aˬ htaˇ le 24 hour keep watch te yaˇ. Hk'aˬ htaˇ lo hk'aˬ lo enemy nu htaꞈ bawˉ tuˬ hk'aˬ htaˇ, caˇ paˍ nu te luˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ, maˇ daꞈ yaw ceh teˇ hpaˍ nu chehˇ gaˇ tuˬ ceh teˇ hpaˍ nu keep watching te chehˇ ve mehˬ, warning. Hk'e pa nawˇ mawˇ ve shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ k'oˆ gaˇ ve, chi hk'e pa a nyi ngawˇ te taˇ, Liꞈ hpu hk'awꞈ ngawˇ shaˍ leh, Keep watch over yourself and all the flock of which the Holy Spirit has made you overseer. Nawˬ hk'a hkawꞈ mehˍ liˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh, shaw chehˇ leh, G'uiˬsha pehˬ laˬ chehˇ, tcuh yaˇ caˍ yaˇ daꞈ kehˬ, G'uiˬsha pehˬ laˬ chehˇ yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ overseer hpehꞈ sheˍ ceˇ. Hk'e ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ceˇ caˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ htaˇ lo, ngawˬ haˆ sha shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha pehˬ laˬ ceˇ. Be shepherd of the church of the God, which he bought with his own blood. G'uiˬsha g'awˬ ceˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ viˇ hkawˇ chi g'awˬ hpu shiˍ a maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ ve awˬ suhˍ a yuˬ leh viˇ hkawˇ laˬ ve oˇ ceˇ. Venˇ baˆ hpfuhˇ to g'awˬ hpu shiˍ yuˬ leh venˇ hkawˇ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ teˇ kaˬ leh, nawˬ ve nawˬ hpu hk'aˬ pehˍ vaˇ piˇ ve nawˬ venˇ baˆ hpfuhˇ nawˬ nehˉ maˇ k'oˆ. Hk'e te Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ a pa taw leh, venˇ baˆ hpfuhˇ yeˬ teˇ maˇ yawˇ venˇ hkawˇ laˬ sheˍ oˇ chi a hk'aˬ htaˇ teˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ a maˇ heˆ ve, venˇ baˆ hpfuhˇ maˇ mehˍ leh k'oˆ leh a nyi k'oˆ maˇ laˬ sheˍ. Hk'e pa taw leh, venˇ baˆ hpfuhˇ to chi teˇ maˇ g'awˬ Yeˍsuˆ yawˇ venˇ hkawˇ laˬ piˇ sheˍ oˇ ceˇ. Nawˬ heˆ a lehˬ oˇ ceˇ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to haꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ haꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ nehˉ ngawˬ haˆ sha oˇ ceˇ. Nyi hk'aˇ awˬ to lehˬ mehˍ sheˍ mehˍ sheˍ mehˍ. Yawˇ awˬ moˍ oˇ sheˍ a mehˍ Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngawˬ leh hk'aˬ nehˉ haˆ sha tehꞈ k'oˆ sheˍ mehˍ. Bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ lo shiˍ ve leh caˍ viˇ taw viˇ ve, yawˇ chi teˇ hpaˍ iˍ la hpu la tuˬ k'oˆ sheˍ mehˍ. Yaˇ nyi a nyi yawˇ chi a ngawˬ leh haˆ sha, g'uˇ chi hkawehˇ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, nawˬ daꞈ chi yawˇ ngawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ ve. Hk'e a shiˍ ve leh, oˇ lo chiˇ baˆ laˬ leh, kaˉ caˇ ve awˬ hk'aw mehˍ maˇ k'oˆ mehˍ. Mvuhˇ hk'aˬ lo daꞈ ve choˬ lo shiˍ kehˬ, a kaˉ hk'aˬ lo cawˇ ve choˬ shiˍ taˍ leh, mvuhˇ hk'aˬ leh caˇ ve leh a kaˉ hk'aˬ leh dawˇ ve tuˬ, yawˇ ngawˬ shehˍ hpaˇ yawˇ te yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yaˇ nyi, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ mehˉ ve chi lehˬ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Bon yehˬ cawˇ yehˬ maˇ laˇ chi cawˬ kiˇ g'awˬ, yawˇ ehˉ nehˉ mehˉ ve chi hpehꞈ yoˬ. Hk'e pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi pa ngawˬ te a htaˇ, keep watching ceˇ, take care your sheep k'oˆ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh, yawˇ teˇ hpaˍ haꞈ ngawˬ leh hk'aˬ nehˉ haˆ sha lawˬ ceˇ, mehˉ kaˇ ve maˇ g'a haw tehꞈ k'oˆ sheˍ mehˍ. Nawˬ yawˇ ngawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ mehˉ ve hkawehˇ te tuˬ lehˬ, nyi ma sha la maˇ sha? Bon yaˇ shiˍ yaˇ hk'aw lo ceˇ caˍ yaˇ teˇ hpaˍ mehˉ ve hkawehˇ te tuˬ lehˬ, awˬ bon naˬ teˇ hpaˍ nyi ma sha la, nyi ma maˇ sha? Chi hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh a nyi, sheh kaˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a shu maˇ k'oˆ leh, miˇ hk'aˇ ve yawˇ haꞈ ngawˬ leh hk'aˬ nehˉ haˆ sha oˇ ceˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ oˇ ceˇ mehˍ. Yawˇ ve awˬ suhˍ viˇ yuˬ laˬ piˇ sheˍ awˬ moˍ haꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ, daꞈ chi kehˬ chi awˬ hpu yawˇ hehˉ haꞈ ngawˬ haˆ sha shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ laˬ piˇ sheˍ yaˇ oˇ ceˇ. Bon kanˉ shiˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ awˬ suhˍ yuˬ leh viˇ hkawˇ laˬ sheˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ haꞈ ngawˬ haˆ sha shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ laˬ piˇ sheˍ yaˇ mehˍ leh k'oˆ leh, a nyi maˬ ceˇ sheˍ mehˍ Liꞈ hpu chi ve. Hk'e pa taw leh, a shu miˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ a sheˍ naˍ htiˇ a yuˬ leh, G'uiˬsha ve yawˇ teˇ hpaˍ ngawˬ haˆ sha cawˇ lawˬ leh k'oˆ leh Liꞈ hpu a nyi maˬ a sheˍ yaˇ oˬ. OK, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5 maˬ kaꞈ naˉ nehˬ 3 leh 4 hk'aw lo liꞈ ngawˬ shaˍ. 1 Peˍtruˆ liꞈ 5 maˬ kaꞈ naˉ nehˬ 3 leh 4 hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ. Nawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ heh taˇ te. Nawˬ ve yawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ heh taˇ te. Hk'e maˇ hkawˇ, yawˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kiˇ jaw kiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jawˇmawˇ heh te shiˍ teˇ maˇ k'oˆ gaˇ te a taˇ, dawˇ mawˇ toˇ cawˬ mehˍ le. Yawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ heh hpehꞈ sheˍ g'uˇ chi g'awˬ, bon yaˇ shiˍ yaˇ awˬ htaˇ lo kanˇ paˍ haˆ yehˇ leh neˇ tiˍ chi ve teˇ maˇ taˇ te ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu a nyi maˬ sheˍ leh, ngaˬ g'awˬ yiˍ jaˇ chi awˬ hoˉ shehˍ hpaˇ te yaˇ. Hk'e pa taw leh, ceˇ caˍ yaˇ awˬ htaˇ lo naˉ tiˍ nyi teˇ ceˇ taˇ te leh k'oˆ leh k'oˆ sheˍ lawˬ leh, nawˬ ve yawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ heh taˇ te ceˇ. Na g'a leh hk'e k'oˆ ve, hk'e maˇ hkawˇ, yawˇ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kiˇ jaw kiˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hkriꞈ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nuˇ nuˇ neh neh taˍ chi awˬ heˆ haꞈ mvuhˇ shiˍ te a htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jaw tuˬ tuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Nyi ma heh leh, nyi ma iˍ nyi ma mvuh ve sheˍ Hkriꞈ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ yuˬ jaw tuˬ tuˬ maˇ heˆ a. Chi hteˇ k'oˆ sheˍ awˬ ceˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh, Liꞈ hpu a nyi ma teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ jaw yuˬ tuˬ Hkriꞈ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ ve ceˇ. Chi hk'e te ve, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ sheˍ teˇ yanˇ, maˇ nawˬ k'ai piˇ sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ chi shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yaˇ ceˇ. Daꞈ chi kanˉ te heˍ chaw htaꞈ shiˍ uˉ tcuhˍ g'a tuˬ k'oˆ sheˍ mehˍ. Chaw daꞈ chaw hteˇ teˇ hpaˍ, nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ yuˬ jaw yuˬ tuˬ cawˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ shiˍ uˉ tcuhˍ g'a lawˬ leh k'oˆ leh, G'uiˬsha nyi ma teˇ yanˇ-oˬ leh, hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh, do not try to rule over those who have been put in your care, but be an example of the flock. And when the Christ Shepherd appear, you will receive the glorious crown which will never lose its brightness. Hk'e, nyi ma teˇ ma teˇ kaˇ lo le hk'e k'oˆ sheˍ haꞈ nyi taw kehˬ ve ngaˬ ma le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 3:15 ma awˬ hk'aw lo teˇ kaˇ hk'e k'oˆ laˇ sheˍ lawˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 3:15 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ sheˍ awˬ hoꞈ awˬ naˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ, nawˬ hui htaꞈ pehˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ hui-oˬ lehˬ, cuˇ yiˍ leh shiˍ piˇ sheˍ nyi ma hk'a pehˍ cawˬ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yaˇ-oˬ ceˇ. G'uiˬsha chi k'oˆ ve yaˇ, nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai shehˍ hpaˇ pehˬ lawˬ ceˇ. Oˇ ve awˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ sheˍ, dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ sheˍ, nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yaˇ-oˬ ceˇ. Then I will give you shepherds after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh shiˍ piˇ sheˍ dawˇ hk'aˇ, chaw chi hk'e hpaˇ cawˬ ve, aˬ htoꞈ te le iˉ la mvuh laˇ sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ leh, shiˍ piˇ sheˍ maˇ cawˬ ve, aˬ htoꞈ te le corruption tawˇ sheˍ. Yaꞈ daꞈ k'oˆ daꞈ sheˍ, maˇ hk'aˬ ca daꞈ sheˍ, awˬ ceˇ teˇ hpaˍ tawˇ a sheˍ nyi tcuhˍ la sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw, a yiˇ jaˇ teˇ maˇ-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ leh shiˍ piˇ sheˍ, dawˇ hk'aˇ chi ma cawˬ teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ te le dawˇ sha gawˬ leh te cawˬ sheˍ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a nyi hk'e k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ. Awˬ nu teˇ maˇ haꞈ ngaw shaˍ leh, Roˉmaꞈ liꞈ kaˍ naˉ nu ma 10 kaˍ naˉ 17 ma awˬ hk'aw lo teˇ maˇ haꞈ ngaw shaˍ. Hk'e k'oˆ ce yaˇ. Hk'e te leh, yonˍ cheˇ-oˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ, yonˍ cheˇ-oˬ lehˬ g'a cheˇ haꞈ pa taw yaˇ-oˬ, g'a kaˇ cheˇ liˇ hk'e ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shu k'oˆ maˍ cheˇ haꞈ pa taw yaˇ-oˬ. A nyi chaw yaˇ sha te teˇ yanˇ htaꞈ yonˍ cheˇ aˬ htoꞈ te, yonˍ cheˇ awˬ lawˉ cawˬ laˬ maˇ kaˇ sheˍ teˇ ceuˬ k'o, maˇ cawˬ leh, aˬ htoꞈ te le nawˬ yonˍ cheˇ ve awˬ lawˉ peˇ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ sheˍ ve a hpehꞈ nawˬ yonˍ sheˍ yaˇ. Tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ ve teˇ chaw te leh yonˍ sheˍ maˇ cawˬ laˬ hawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ Yeˍsuˆ a yonˍ cheˇ ve ce, liꞈ hpu a nyi maˍ piˇ leh a nyi g'a kaˇ awˬ hk'e Yeˍsuˆ yonˍ meh laˇ. Chi ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Yonˍ cheˇ teˇ ceuˬ nawˬ hk'aw cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ daꞈ sheˍ mvuh daꞈ sheˍ nawˬ g'a kaˇ law ve ce. Kaˇ piˇ nawˬ hpehꞈ nawˬ daꞈ sheˍ leh yuˬ leh yonˍ cheˇ hk'e g'a te sheˍ-oˬ ce. Hk'e ve awˬ ceuˬ maˇ yaw leh chi ve, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ te le, chaw teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ lo teˇ ceuˬ ceuˬ ca te sheˍ, chi hk'e te chehˇ la g'oˇ ve nawˬ teˇ hk'awꞈ leh maˇ yonˍ ve a, awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ kaˇ sheˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ nawˬ suhˍ chehˇ la g'oˇ ve, yaˇ mehˍ suhˍ ve ce mehˍ maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ leh, aˬ htoꞈ te ceˇ le, hk'oˆ te ceˇ le, awˬ miˇ miˇ naˬ g'oˇ ve, chi hk'e te leh suhˍ ceˇ hk'e te hpehꞈ ceˇ le k'oˆ leh, k'o hk'e nawˬ htaˇ k'oˆ gaˇ ve a, yonˍ cheˇ ve teˇ maˇ hk'e awˬ lawn lo a yonˍ cheˇ maˇ heˆ a, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ kaˇ piˇ ve htaˇ yonˍ cheˇ-oˬ leh k'oˆ leh, liꞈ hpu a nyi maˍ ce mehˍ k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi, liꞈ hpu nyi chehˇ ve, htaiˍ hkawˇ chehˇ g'a tuˬ, message nyi chehˇ a nyi chehˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ a nyi yonˍ cheˇ mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ liꞈ hpu chehˇ yonˍ hpehˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn htaˇ-oˬ nawˬ teˇ pawˆ leh yonˍ a hpehꞈ tawˇ hkawˇ a kaˇ ve maˇ heˆ. Tawˇ hkawˇ a kaˇ piˇ ve htaˇ nawˬ yonˍ cheˇ hpehꞈ ce te k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi maˍ teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, htiˇ cawˇ jaˇ mehˍ. Okay, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 3 leh 4 leh awˬ nu, bon kaꞈ g'awˇ shaˍ leh chi teˇ maˇ le daꞈ jaˇ mehˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ kaˍ naˉ nyi ma 3 leh kaˍ naˉ nyi 4 leh htaꞈ leh bon kaꞈ g'awˇ shaˍ. When one of you says, I follow Paul, and other, I follow Apollo, aren't you acting like worldly people? Yaꞈ nyi bon yaˇ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a pehˍ vaˇ cawˬ, yiꞈ kawˇ lo, bon kanˉ shiˍ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, teˇ pehˍ haꞈ ve yoˬ, teˇ pehˍ haꞈ maˇ yoˬ. Chi hpaˇ te ve yonˍ chi mehˬ, na hpaˇ te ve maˇ yonˍ. Leh chi hpaˇ te ve laˇ chi mehˬ, na hpaˇ te maˇ laˇ. Liꞈ hpu chi ngaˬ yawˇ hk'aw k'oˆ le k'oˆ ve, yaˇ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ example te maˍ chi mawˬ. Ngaˬ g'awˬ Pawˇluꞈ hk'aˇ awˬ g'a tuˬ ceh, a ve Pawˇluꞈ ve chaw leh k'oˆ gaˇ ceh, leh awˬ naw oˇ ve awˬ kaꞈ Pawˇluꞈ ve leh k'oˆ gaˇ ceh. Aren't you acting like a worldly people? Chi hpaˇ haˉ ve ngaˬ tawˇ cawˇ, na hpaˇ ngaˬ maˇ tawˇ cawˇ. Liꞈ hpu hk'e k'oˆ chehˇ a, a nyi example maˍ a yaˇ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ ha ngawˬ leh, awˬ hoꞈ ha ngawˬ leh, teˇ ceuˬ ha ngawˬ leh, fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ chi hk'e ve cawˇ chehˇ ve, nawˬ hehˉ-oˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ a sha te shiˍ yaˇ fiˍ daꞈ hehˍ mehˍ laˇ ceh. G'uiˬsha ve bon yaˇ shuˍ yaˇ shuˍ leh maˇ k'oˆ mehˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ a sha te shiˍ yaˇ shuˍ hehˍ mehˍ laˇ-oˬ mehˍ. Awˬ lawn ve, na hpaˇ g'awˬ chi hkeh la, na hpaˇ chi hkeh la-o leh, nawˬ mehˆ hk'a mehˆ hkawˇ awˬ laˬ leh fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ cawˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ a sha te shiˍ leh shuˍ chehˇ ceh. Miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ gaˇ ve, g'awˇ le g'uˇ suhˍ-oˬ, miˬguiˬ chi hk'a ve caˉ daꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ. Mvuhˇ naw ma caˉ daꞈ hehˍ k'oˆ mehˍ. Hk'e pa taw leh, a shu teˇ g'aˇ chi hkeh nyi ma cawˇ leh dawˇ hk'aˇ chi hkeh cawˇ chehˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ le miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo caˉ daꞈ hehˍ chaw hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ hehˍ chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Awˬ naw ma ceh. After all, ceh, who is Apollo and who is Paul? Apollo a shu le, maˇ heˆ ve Pawˇluꞈ a shu le? We are simply God's servant. Chaw chi nyiˇ g'aˇ hpaˇ g'awˬ a shu le, G'uiˬsha ve awˬ ceˇ baˬ leh hpehˇ ceh. G'uiˬsha ve awˬ ceˇ baˬ leh hpehˇ ceh mehˍ. Chaw chi nyiˇ g'aˇ hpaˇ, and who is Paul? We are simply God's servant, by whom you were led to believe. A shu teˇ g'aˇ yonˍ leh a shu teˇ g'aˇ maˇ yonˍ chehˇ haꞈ awˬ naw hk'awꞈ g'a sheˍ leh, each one of us does the work of the Lord gave him to do. Chaw chi nyiˇ g'aˇ hpaˇ kanˉ te chehˇ, Mister A leh Mister B chi ve kanˉ te te a taꞈ, kanˉ chi nyiˇ g'aˇ piˇ laˬ chi mawˬ, G'uiˬsha yawˇ kanˉ piˇ laˬ ceh. Eˬ, nawˬ chi hkeh te mehˍ, chi hpaˇ chi hkeh te mehˍ, g'awˇ leh yawˇ kanˉ piˇ laˬ ceh. Hk'e ve cuˬ miˬ ehˉ chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ, worldly people shuˍ ve chaw chi pa mawˬ, a na hpaˇ ngaˬ tawˇ cawˇ ve, maˇ hpaˇ ngaˬ maˇ tawˇ cawˇ ve, chi hk'e k'oˆ ceh-oˬ, nawˬ miˬguiˬ chaw yaˇ ve miˬguiˬ a caˉ daꞈ chehˇ ve hpehꞈ ve ceh. Nyi chi awˬ G'uiˬsha yawˇ nyi g'aˇ haꞈ, hk'e leh piˇ nyi chi haꞈ yawˇ piˇ laˬ sheˍ kanˉ ceh. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˬ sheˍ ceh. Hk'e pa taw leh, a shu te le, fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ maˇ cawˇ cawˇ leh k'oˆ chehˇ mehˍ. Teˇ pawˆ k'o mehˍ. Okay, leh awˬ naw ma sheˍ leh hk'aw ma teˇ maˇ hpehꞈ. I plant the seed, Apollo water the plant, but God who make the plant grow. Chi ve ha ngawˬ, Mister A awˬ zuhˇ hkanˍ ve yaˇ, Mister B a kanˉ pawˍ chehˇ yaˇ, i laˇ daˇ laˇ ve teˇ pawˆ leh, awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ to a shu le, G'uiˬsha yawˇ ceh. Hk'e pa taw leh, i hk'e te chehˇ sheˍ le, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ, B i ehˉ sheˍ le, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ, nawˬ nyi ma teˇ g'aˇ maˇ shiˍ awˬ ceˇ mawˬ, G'uiˬsha yawˇ i laˇ mawˬ la ve leh awˬ hk'aw lo shiˍ awˬ nu maˇ ve tuˬ, yawˇ ve kanˉ ceh. Hk'e ve chaw chi hk'a hk'a faˍ tawˆ k'ai leh, awˬ shiˍ awˬ miˬ awˬ hk'oˆ, A teˇ hk'a faˍ leh daꞈ chehˇ, B teˇ hk'a faˍ leh daꞈ chehˇ leh, Yeˍsuˆ ve kanˉ te tuˬ a, yawˇ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hk'aw lo maˇ ve tuˬ, yawˇ ve kanˉ ceh. Oˇ ve awˬ taꞈ nyi chaw yaˇ te maˇ g'a leh, i ve tuˬ yaˇ nyi te maˇ g'a, a nyi pawˍ sheˍ pa leh, teˇ g'aˇ hkanˍ ve teˇ g'aˇ pawˍ hk'e ve, miˬ hkiˇ leh teˇ g'aˇ htaˇ i laˇ tuˬ mawˬ laˇ sheˍ a, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ hpehꞈ chehˇ leh k'oˆ leh k'oˆ maˍ a sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw yaˇ nyi bon kanˉ shiˍ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, mehˆ hk'a mehˆ shiˍ a ngawˬ leh fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ cawˇ chehˇ ceh mehˍ. Nawˬ ve le, teˇ g'aˇ hpaˇ le, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tuˬ maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ hkawˇ a ve caˉ daꞈ sheˍ awˬ yaˇ tuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Leh hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Okay, suhˍ ma hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ law leh, the one who plant and the one who water really do not matter. Suhˍ ma hk'aw hk'e k'oˆ le-oˬ ve, hkanˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ leh pawˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ, chi nyiˇ g'aˇ a yiˇ hk'e maˇ ceh maˇ yuˬ-a ceh. A yiˇ hk'e maˇ ceh maˇ yuˬ-a ceh. Awˬ lawn ve nawˬ hkanˍ ve teˇ g'aˇ, hkanˍ ve teˇ g'aˇ pawˍ, yaꞈ ceh cawˇ ceh yaˇ. Hk'e liˇ a, yaꞈ leh a nyi caˇ tuˬ maˇ cawˇ sheˍ. Awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ ve chi teˇ maˇ maˇ cawˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˇ pa taw leh, chaw chi nyiˇ g'aˇ g'awˬ a yiˇ hk'e maˇ ceh maˇ yuˬ leh k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chaw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ ve tuˬ chi teˇ g'aˇ hpaˇ g'awˬ G'uiˬsha yawˇ leh, hk'e pa taw leh, yawˇ g'awˬ le leh a yiˇ ceh maˇ heˆ laˇ ceh. It is God who matter because He make the plant grow. G'uiˬsha yawˇ g'awˬ ceh a yiˇ ceh. Yawˇ g'awˬ awˬ shiˍ awˬ nu yaꞈ la maˇ la ve tuˬ, yawˇ te shiˍ pa taw leh, yawˇ g'awˬ ceh yawˇ ve a yiˇ ceh teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ leh. Okay, yaˇ nyi g'awˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ haꞈ nyi g'awˇ te yanˇ htaˇ, gospel ministry ve chi teˇ maˇ haꞈ nyi. Hk'e nyi gaˇ sheˍ yaˇ awˬ lawn ve, mvuhˇ leh miˇ leh k'ai leh, bon hkawˇ shiˍ hkawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a yaꞈ e k'ai ve tuˬ nawˬ ngaˬ naˬ te cawˇ ve meh. Yawˇ g'a leh saˍ laˍ leh shaw te maˇ heˆ. Yawˇ g'a leh awˬ g'aˇ nawˬ cawˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ g'a leh hpu shi cawˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ g'a leh te tuˬ awˬ hkeh cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Ceˇ caˬ yaˇ hk'a peu-eˬ te tuˬ awˬ hkeh cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ, dawˇ hk'aˇ, leh hpu shi, leh cuˇ yiˍ, chi teˇ hpaˍ share te ve, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo iˍ laˇ mvuh laˇ sheˍ. Time hk'e leh, money hk'e leh, strength hk'e leh, knowledge chi teˇ hpaˍ yuˬ leh tawˇ kehˬ pawˇ k'ai leh te ve, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo iˍ laˇ mvuh laˇ sheˍ. Awˬ ceˇ hk'e g'a te yaˇ-oˬ. Chi hk'e maˇ te ve, mehˆ hkawˇ a ngawˬ leh te che, awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ, tawˇ yaw shiˍ g'aw daꞈ kiˇ cawˇ che, maˇ cawˇ maˇ daꞈ che, corruption chi maˇ cawˇ ve, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo daꞈ che kehˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ che, yawˇ maˇ lo hkawˇ te leh caˇ kiˇ cawˇ cawˇ maˇ cawˇ hk'e hpehꞈ k'ai laˬ leh, te yehˇ che, mvuhˇ hkehˇ hpaˇ haꞈ shuˍ che meh. Awˬ hoꞈ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ceˇ caˬ yaˇ hpehꞈ te leh, awˬ lawn baˬ haꞈ ca cawˬ te a htaˇ ngawˬ leh hteˇ hkeh tuˬ kehˬ teˇ hpaˍ caˇ kiˇ maˇ cawˇ hpehꞈ ve, hpehꞈ te leh g'a caˇ g'a bon ve tuˬ, kehˬ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve leh caˇ ve tawˇ ve, teˇ awˬ te lo, change g'a te shehˍ hpaˇ a nyi, awˬ hoꞈ awˬ naˬ chaw mawˇ chaw hkeh teˇ hpaˍ leh cuˇ yiˍ maˇ heˆ cawˇ teˇ hpaˍ hpu shi cawˇ teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ share te leh, ceˇ caˬ build up g'a te che meh. Hk'e maˇ te chehˇ ve, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo build up maˇ te chehˇ ve, a htaˇ leh awˬ hk'aw hpehꞈ te chehˇ maˇ g'a haw. Build up te te maˇ te ve fall down meh ve, leh hk'e hpehꞈ ve meh. Hk'e pa taw leh chaw yaˇ chaw chaw yaˇ tawˇ yaw te a htaˇ na g'a ve leh hk'aˬ ca ve leh, solve the problem te leh, a htaˇ leh growing te tuˬ teˇ maˇ a nyi tawˇ law te meh. Hk'e laˬ htaˇ nyi hk'e leh nawˬ htaˇ hu laˬ leh, chehˇ maˇ g'a chi hk'a shuˍ, k'ai k'ai maˇ k'ai ve k'oˆ ve hk'e pa taw leh yaˇ. Hk'e pa taw leh k'awꞈ tuˬ teˇ maˇ haꞈ a nyi taˇ dawˇ g'a ceh le, focus teˇ maˇ leh unity teˇ maˇ haꞈ ve a htoꞈ le share te leh, a nyi leh understand te hpehꞈ ve tuˬ teˇ maˇ haꞈ a nyi focus te leh awˬ suhˍ hpawˇ bawˆ k'ai cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh, yaˇ nyi teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ leh liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi k'ai te a htaˇ, a shu miˇ hkaˇ g'uˇ kiˇ awˬ tiꞈ leh pa kiˇ awˬ tiꞈ teˇ hpaˍ a nyi pa cawˇ sheˍ meh. A htaˇ leh awˬ hpehꞈ leh hpawˇ tcuh laˬ chehˇ chehˇ ve, k'ai kuˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ awˬ suhˍ hpawˇ leh hk'aw e laˇ nyi maˇ heˆ ve. Hk'e pa taw leh nawˬ cuˇ yiˍ henˇ te a htaˇ, henˇ tawˍ leh k'ai chehˇ ve, kanˉ teˇ hkeh pehˇ teˇ hkeh yeˬ sheˍ, a pa hk'oˆ daꞈ g'a meh laˇ. Chi leh hk'a hpaˍ la ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ nyi ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi hk'e te bon yehˇ la chehˇ ve, kanˉ maˇ te chehˇ ve k'o teˇ hkeh nyi chi le k'aw lo a nyi meh. A htoꞈ pa taw le, awˬ lawn ve beˇ chi lawˇ chi g'awˬ kaꞈ htaˇ le, nawˬ k'awꞈ tehˉ nawˬ lo taˇ tcuhˉ ve pa taw leh, nawˬ lo teˇ g'aˇ chi la ve, na hpaˇ teˇ g'aˇ chi la ve, lo hpaˇ teˇ g'aˇ chi, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chaw leh teˇ ceuˬ te sha la hpehꞈ ve, hk'e te leh, laˬ htaˇ taˇ hui laˬ k'oˆ ve maˇ shawˍ laˬ, hk'e hpehꞈ ve meh. Hk'e pa taw leh, growing hpehꞈ ve tuˬ teˇ maˇ haꞈ a nyi dawˇ law leh, awˬ suhˍ hpawˇ bawˆ k'ai le leh k'oˆ leh, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu sheh gu la awˬ g'aˇ share te ve yaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ le na yuˬ leh ha yuˬ leh, te ve awˬ bon cawˇ sheˍ a nyi g'a mawˬ ve meh awˬ suhˍ hpawˇ. Hk'e teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon na ve chehˇ sha miˬ sha ve, chi teˇ shiˉ chi hk'e g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw le g'a mawˬ hpuˇ daꞈ ve a hpuˇ hk'aˬ lo k'ai maˇ k'ai, maˇ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ hk'aˬ nehˉ taꞈ leh lo g'a chi, teˇ pehˇ pehˇ maˇ daꞈ chi lo jiˇ paˍ le cawˇ meh. Teˇ pawˆ pawˆ ve nawˬ ngaˬ le mawˬ sheˍ yaˇ, a htoꞈ le zawˇ sheˍ yaˇ. Lo teˇ pehˇ pehˇ ceh ve, hk'aˬ nehˉ suhˉ cawˬ cawˬ le maˇ suhˉ cawˬ leh naˉ lo, a miˬ nawˬ hteˇ suhˉ cawˬ sheˍ le cawˇ lawˬ hk'e ngaˬ nyi le laꞈ kuˉ le zawˇ yaˇ hk'aˬ la teˇ pawˆ pawˆ ve, hk'e le tawˇ mawˇ ve a maˇ hpaˇ le, lo ciˇ yaw ma hk'e le maˇ shiˍ sheˍ lawˬ le dawˇ sheˍ leh teˇ pawˆ pawˆ nyi kaˉ law law le hpehꞈ ve meh hk'e le, nyi cawˬ maˇ nyi kaˉ mawˬ. Cawˬ a nyi pawehˇ ve oˇ lo hpawˇ ma nawˬ pawˆ k'ai ve.